Tuan Ringo, wilayah Cimahi, Padalarang dohot sekitarna, deh. Sai dipasupasu Tuhanta. Jadi, andorang so tatorushon acaranta, na manarik bulan na ro ma. Bulan na ro siapa? Siapa kira-kira? Memang udah. Nah, Nah, habis beli barang. Sekali, dua kali, tiga kali. Nah, itu apa itu, anu, biar. Jadi, songon na biasa tapatupa, te, molo na laho pasahathon buni ni ari Sabtu, parjabu, na laho mandapot bulan na ro ma. Jadi, on pe dipasahat borungku ma. Terima kasih, kita panjatkan puji Tuhan karena kita bisa berkumpul di rumah kakak sama abang di sini, di mana hari ini kita arisan Tuan Ringo, boru bere, Padalarang dan sebagainya. Kakak sama abang, ini uang arisan, mudah-mudahan diberkati Tuhan, apapun yang kakak dan abang dipergunakan bisa baik. Sekian dan terima kasih. Ya, di luar sana aja, ada. Nah, kasih di luar. Iya, sekalian. Ya, tu hula-hula kami, sekalian mengundang aja bulan depan di... Udah pulang, udah bulan lalu. Oh, iya. Aduh, bulan kami sih. Bulan depan di rumah kami di pojok, di pojok. Alamat menyusul. Alamat menyusul. Kami harapkan kehadirannya semua. Sekian dan terima kasih. Jadi, mauliate ma tutu ala nunga dipasahat muatta buni ni ari Sabtu, halak i, lae, so dia ma tutu, kadang na marguna i, tapi muatta i, dipasupasu Tuhanta hamu, dia tapi muatta i, ate. Jadi, on pe di hita, alai, boru hubereng partingkian on. Sada silompa ubi, sada silompa jarum, ma. Sada pe na mandok hata, nunga sude ma, ate. Jadi, on pe pinasahat ma tu hamu boru bere di punguan on. Jadi, mauliate ma di hula-hula nami, di tingki tu hami angka boru bere dohot ibebere muna. Jadi, saonari angka dongan boru bere dohot ibebere muna, tung hita somba. Nah. Ai, mana songgo? Boru ni raja isi? Oh, isi ma lah kita. Oh, isi ma lah kita. Masih cocok nang udah. Makan dulu, tempat dulu. Iya. Jadi, mauliate ma, nunga dipasahat hita pangkataion, dipasahat hami ma jo tu hamu na mangalap hami, boti ma. Iya, pas deh. Iya. Pertama-tama, puji syukur kepada Tuhan di mana hari ini bisa kita berkumpul dengan keadaan sehat, tidak kurang suatu apapun. Dari dulu, kalau kita arisan di tempat ini, pasti datang semua, tidak ada yang tidak datang, ya. Itu suatu anugerah, suatu berkat bagi keluarga di sini. Terima kasih buat penyambutannya yang begitu baik. Terima kasih buat makanannya yang begitu banyak, sudah kami ambilin semuanya. Tadi sudah menerima arisan, arisan itu tidak seberapa dibanding yang diberikan, biar kiranya Tuhan yang memberkati berlipat-lipat ganda. Semoga makanan yang kami makan juga menjadi kesehatan bagi kami. Amin. Sepulang dari tempat ini, kami juga dalam keadaan sehat dan semua keluarga di sini dalam naungan dan dalam berkat Tuhan. Terima kasih. Terusin. Udah. Udah. Dari bapak-bapak. Oh, ini masa kamu penyiaran? Na mangalap hami? Satanda katanya. Satanda. Jadi, sahat ma di tenda, bah. Usung, bah, muro, bah, sahat, apa nama doa? Iya. Asal, asal tikos mana lain, Masa ini. Iya. Masa ini. Ayo, dia lo kami tu dia lo hula-hula. Baik, siapa kamu? Hah? Kamu, asal, kamu mau. Asal bere. Iya. Mas, mau hata? Mau. Mau. Perwakilan. Mas, mau perwakilan, ikut. Jadi, mas, makatanya kita. Baru lahulak hita mandok mauliate tu Amanta Debata. Ala asi ni roha ni Debata do, ni hita, satonga ni bagasta. Boi hita torhas tu bagas ni abang niba dohot angkang niba di son. Ima marhite on, arisan mata pamasa, sisa-sisa bulan, ima arisan ni Ompu Tuan Ringo. Jadi, nangkin tung dibereng hami, las ni roha ni abang dohot angkang di na manyambut hami las ni arisan muna. Mauliate ma antong di Tuhan, sai dipasupasu ma hamuna tu joloan ni ari on, Tuhan, di hamu angka hahipason. Tarlumobi di abang niba dohot angkang di na mangulahon siulaon muna hamuna di kantor muna an, ba sai tongtong diramoti Tuhan angka muna, ba sai meningkat ma angka gelar tu joloan ni ari on. Sai dipasupasu Tuhan angka muna, ate. Abang, nangkin buni ni arisan na pinasahat muna, na so sue be nian i, bilang-bilangna i tu na dipatupa muna. Alai ala las ni roha ni abang dohot angkang, ndang materi na i dibereng abang dohot angkang, songon na manjamu angka hula-hulanta dohot angka paribanmu, ba mauliate ma di tongtong dipasahat hami tu Amanta Debata. Jadi sipanganon siinumon nangkin na pinasahat muna, tung i na ma tabona dipangan hami. Pamurnas do inna, sibaen do inna suhat-suhatna, pamurnas ma i antong tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindak panaili ma i jala sipaneang holi-holi. Bagot na marhalto ma inna di angka topi robean, horas ma inna manganhon, tu gandana ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Jadi di na mulak pe annon hami sian tonga ni bagasmuna on, abang, angkang, tongtong antong dipataruhon Tuhan hami tu tonga ni bagasnami. Pajumpang dohot angka keluarga di bagasan las ni roha. Nang hamu pe antong di tonga ni bagasmuna on, sai dame na sian Tuhan ma tongtong jaloonmuna tu joloan ni ari on. Botima, mardongan mauliate. Ima sian hami, mado. Jadi, ayo. Jadi ima angka tulang, mamerdiak-diak be hami angka parngolumu na mandok hata. Alai hulala, ala adong tulangku dison, adong pe hulala, molo tung na mangkatai-tai, santabi tulang ate. Adong pe ni dipasahat hula-hula ni tulang on, adong manang na sihatahon ni da tulang on tu hita. Di hulala, da holan na manipuli nama hula aon nong arisan na pinasahat ni punguanta tu abang parjolo. Adong na dapot non, ba, napantikhon hujur ma inna di topi ni tapian. Manang tu dia pe pake hamu abang arisanta na sotik sa, tusi ma hamu dapot saulian. Emma tutu. Jadi songon i ma angka tulang. Ba, nunga sahat be, sahat be sian hami, pangkataion sian hami, boru, bere, ibebere, hupasahat hami ma tu hamu, arisanta on. Botima. Mauliate ma di hamu boru, bere ni punguan on. Jadi on pe sahat ma tu hita na mardongan tubu, i parjolo ma songon nidok ni lae, andaking tu na marpagi. Siap, siap turun ma hamu. Siap, siap, siap. Ayo, boru, siap. Yang muda kan kau. Aku nunjukin. Enggak pernah loh. Itu enggak pernah loh. Ya, bersyukur pada Tuhan boleh kita berkumpul di tempat ini. Dikasih cuaca yang baik, dikasih hati yang gembira, dikasih kesehatan, semua itu karena kemurahan Tuhan. Dan juga bersyukur sekali kalau Eda dan Amang Bao juga memiliki hati yang seperti itu gitu. Hati yang mau memberi. Ya memang kalau tadi dibilang kan nggak sebanding lah antara apa yang didapat dengan arisan dengan apa yang sudah disediakan. Jadi biarlah kami juga boleh mencontoh teladan yang seperti itu. Jadi kami juga mau belajar untuk memberikan yang terbaik buat orang-orang. Jadi teladan seperti itu, jujur saya menyimak semuanya. Jadi saya katakan bahwa terima kasih buat teladan itu dan semoga banyak hal yang saya bisa pelajari lagi dalam kehidupan Eda dan Amang Bao. Satu hal, kiranya, ini doa saya ya, dari hati saya buat Amang Bao sama Eda di tempat ini. Apa yang Tuhan sudah karuniakan, keselamatan, kemurahan, dan anugerah itu boleh tidak hanya dinikmati oleh Amang Bao dan Eda aja keluarga, tapi semua yang belum mengenal Tuhan boleh melihat itu dan boleh mengatakan bahwa Yesus Tuhan adalah benar-benar dalam kehidupan Eda dan Amang Bao. Jadi biar kehidupan yang dari surga itu boleh mengalir melalui kehidupan pernikahan Amang Bao sama Eda, dan sehingga juga boleh banyak orang yang diberkati dan mungkin juga orang-orang muda boleh melihat contoh yang baik dalam kehidupan rumah tangga Amang Bao sama Eda. Dan apa namanya, satu hal, kita melihat apa ya, ada kesatuan hati, ada kesepakatan yang itu boleh dicontoh buat kami semua. Buat untuk uang arisan itu, apa pun boleh digunakan untuk kebaikan dan boleh orang bisa juga mengecap berkat melalui itu semua, sehingga boleh menjadi berkat 30, 70 sampai 100 kali lipat kali ganda, bahkan mungkin lebih dari itu semua. Tuhan memberkati. Jadi, so, i ma sekam ate. Iya. Jadi, oke, saat ma itu kita. Aman ya. Songon i. Songon dia. Tempat. Jadi lu toko ah. Tapi ini kita tutu. Duluan na pinasang. Di tabu no, nang di tabu mardongan tutu sertifikat. Ada orang so satu tu arisan, bah, minta maaf tutu. Ala na tu 3 bulan on dang ko. Ala dia ka, adong ma urusan, Mang, keluarga, Mang, atuti. Jadi dia ma juga nari itu lam kompakna, lam segala taruh hata dan kami ke pilihan Tuhanta angka dalan na tiur asa boi sude taluan baku tamarap ni roham se. Songon i ma ini punguan, ba sahali nai ba minta maaf, maaf itu punguanta di arani dari nami na beberapa bulan no. Ya, songon i ma muse di hamuna Lae dohot Ito di tingki on na paradehon waktu tingkimuna. Tarlumobi ma khas panganon dohot sinuman na pinatupamuna i. Ndang tarbalos hami, alai sai Tuhanta ma mambalosi saluhutna tu hamuna, tu Lae dohot Ito ate. Jadi songon i nang taringot tu arisan na jinalomuna. Dengan anggo secara materi, karena cukup be arisan i manutup angka pembayananmuna, alai ala marhite holong ma. Ia muna dibaen hamu tu sude keluarga di bagasan Jogja Mariani. Penasaran perlu dua muna. Jadi dia ma dung sirang tutu. Kita perlu di bagasan. Ion Tuhanta ma lalu mengenai hami di pardalanan, tarlumobi ma hamu di bagasmuna on. Sai Tuhanta ma tutu na mangaramoti di bagasmuna, di hori dakdanak, sonang suari hori buat. Songon i ma pinasahat, bah, tong pe pinasahat ma tu angka dongan. Mauliate ma ate. Jadi ala kebetulan anak niba si Rafael tong do ruang lingkup Tumorang Sipitu Ama. I do molo tetap do punguanta on i. Jadi kesempatan on ma nilehon waktu tu langkam, mudah-mudahan sipasahaton. Pertama-tama puji syukur pada Tuhan karena kita bisa berkumpul di sini, di tempat ini. Saya sebenarnya sengaja datang ke sini hanya, apa ya, ingin mengucapkan mauliate godang, terima kasih banyak karena sudah banyak membantu saya pada saat pencalegan lain dan dan doa dari Bapak Uda, Inang Uda, Ama, Inang, Namboru, akhirnya saya lolos jadi anggota DPRD Provinsi Jawa Barat. Jadi mauliate godang, terima kasih banyak. Belum banyak yang bisa saya perbuat, tapi puji Tuhan lah, ke depan saya bisa memberikan banyak, bukan janji ya, tapi ya saya ingin memberikan apa ya, memberikan yang bisa saya perbuat untuk punguan Sipitu Ama ke depannya. Itu saja, mauliate, terima kasih. Horas. Mauliate di anak nami. Jadi sahali nai selamat ma ate. Punguan Tuan Ringo Cimahi mengucapkan selamat. Mudah-mudahan berhasil ho di anggota DPR i annon. Alai sotung lupa ho tu hami. Adong do, adong do. Adong do perwakilan tetap mengutuk ko semua. Pengawal pribadi. Iya lah, kalau ada tetap perwakilan. Anu, ini anu mata-mata nami. Jadi informasi yang nonton do cepat kita yo. Pas marah, Bu. Jadi, mauliate ma tutu taruhon tu Tuhanta. Anggo biang, bisa. Penghujungna terbiak-biak di hami lai dok di tengah hata, di hata na denggan. Sian dia ma tutu Tuhanta na pasahathon i tu keluargamu. Sai pasahat dohot tu angka bere i ate. Sian dia ma jadi anak na hasea nasida di jolo ni Tuhanta, parlungun ni jolonta. Jadi, ala rang simpul do angka hata na uli hata na denggan sian hita ruas ni ari Sabtu, ari Minggu, wilayah Cimahi. Mauliate hata pangampuon di masa kami ma tu alat lain. Ya. Ya, puji Tuhan. Saya sangat terima kasih karena saya udah panggil koki dari luar Jawa, dari Sumatera Utara, terus nggak ada yang datang, sampai dia gitu kan. Tapi ternyata banyak yang datang. Saya sangat bersyukur gitu ya. Jadi saya selalu siap kalau ada tamu. Jadi bukan karena apa, karena hari, kalau saya menjamu ya itu terlalu berlebihan. Karena saya arisan, jadi saya, oh, ada uangnya nih untuk konsumsi. Ya udah, total gitu loh. Dia yang minumannya, aku makanannya gitu ya. Jadi kalau saya tuh menjamu setahun sekali kan, nggak tiap hari gitu kan. Jadi nggak ada masalah gitu kan bagi kami. Kalau saya begitu, jadi Tuhan pasti akan kasih gantinya gitu. Iya. Ya, kalau nggak dari rezeki, kami sehat, sekeluarga sehat. Iya, itu aja doa kami, harapan kami gitu ya. Jadi terima kasih untuk kedatangannya. Masalah makanan, karena bukan saya masak, mudah-mudahan enak ya. Terus ada mie goreng karena kebetulan kemarin dia ulang tahun, jadi Pakai ini, pakai ini. Aduh, tapi sampai belanja ke pasar kan susah ya. Parkir susah, ini susah. Jadi ya itulah yang bisa saya siapkan ya untuk makan. Kalau uang arisan ini, ya katanya siapa sih yang butuh uang, sama aja, hanya cecak mungkin ya yang butuh uang. Jadi pasti ada kebutuhan. Walaupun anak-anak udah selesai sekolah semua, hanya yang satu yang belum bekerja, mungkin dia harus apa, harus apa ya. Pasti ini uang yang diberkati, jadi pasti akan berkat buat dia. Amin. Terima kasih. Mudah-mudahan kita semua diberi kesehatan, saya sehat, semua sehat, selamat. Pesan saya kalau nanti bertugas itu aja. Kalau di Jawa Barat itu biasanya untuk ibadah kan sulit. Nah itu aja titip supaya kalau Ridwan Kamil dia pasti masih netral, jadi nggak ada masalah. Hanya perlu diingatkan gitu ya, masalah pembangunan gereja itu kan susah tuh, perizinannya bagaimana. Gitu ya, tolong itu titip aja. Ya, Gang Lurah masih ini susah banget itu. Nah, perizinannya, jadi gitu. Nggak usah yang lain-lain, itu aja kalau kita ya. Keluar izin pembangunannya. Iya. Jadi terima kasih untuk hadirnya semua. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Amin. Jadi, songon na manambai sian hata ni inanta, jadi, gurumuna. Jadi tarlumobi tu hamu angka hulahula nami, selamat datang tu hamu angka tulang nami. Nang bao, pariban nami, sude ma hita ate, masihaholongan. Jadi ketepatan di hami pala sadari on. Jadi puji Tuhan lah bisa sehat, boi manjalo hamu ate. Boi di amang pandita na ro dohot lae, lae terpilih. Jadi ndang pola godang berada. Jadi mudah-mudahan ya punguanta on begitu semua bisa kita nikmati. Jadi yang paling sulit itu kan bagaimana kita satu dan lainnya bisa saling memahami. Kan di bagasan adat, paradaton, kemudian holong masihaholongan. Jadi angka na dipatupa nami apalagi di sadari on, ba, sian aha i di, tong muse taon i, taon i Toba, taon Toba di, tong muse taon taina di. Jadi mudah-mudahan itu enak. Jadi pola, boi pe mangkaji sih. Jadi main na rohana ma ate. Bung adong na hurang lobi, ba, minta maaf ma ate. Cuma dua mungkin bangunan itu lebih baik. Mudah-mudahan Tuhan memberkati kita. Jadi tu lae, ndang pola godang, ndang pola tegemuna sude. Bekerja aja baik ya. Iya. Bekerja baik, bisa mengharumkan nama orang Batak, itu sudah bagus. Jadi kalau kita bebani pun nanti akan mempersulit aja itu kan. Jadi selamat, songon sian hami opat suara ni lae. Jadi saya bikin itu daftarnya setiap orang, jadi masuk aja. Pola laporan. Nah, sebetulnya saya Cimahi ndang pola signifikan nanti, alai keikhlasan teman-teman, saudara-saudara untuk ini kan itu saya kira kita. Jadi mate hita sude pajumpang ma hita di haduan, kalau mau jauh ni pariban-iban no. Cimahi. Nainggolan. Nainggolan da ate. Iya. Jadi bobi. Mauliate ma. Horas. Jadi mauliate ma tu nangkiningan, nunga hami di bawah itu harusnya dia nangkiningan. Sebelum dia lupa gua nih itu kasih foto mengucapkan selamat. Tadi saya sudah mengucapkan selamat ulang tahun. Jadi, dan pernah tadi. Iya, betul. Atas nama punguan Tuan Ringo mengucapkan selamat ulang tahun. Terima kasih. Nah, tapi kau, mudah-mudahan sehat selalu, tambah rezeki. Panjang umur ma ate. Ya, songon i ma. Jadi, ope, pinasahat ma tu amang pandita. Betul ma, orang pola tindak.